Hello everyone. Welcome to Karbi Teach 2.0. Kardom kadokave arat do-an la neli video kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini a-video abangke kosonsi voter list emethang mobile pen download thekjima pusi paklang ponji pu. Lasi voter list abangke kadokave aphanta kenangsot do rep sime. Mo voter list along pi pine house number do lahai kelang pulote kiridam nangji, BLO aphan contact nangji. Lasi non e hem hini lun pen emethang mobile pen kosonsi voter list, rong isi a-voter list download thekjima pusi paklang ponpo. Lasi video start ri aphrang aphrang nanglitum neli channel langbom seta la subscribe ri lang pule subscribe tha. Lapen subscribe adung bell arjan di dak ber-ik tha. Video start ponlonang. Aphrangsi nanglitum mobile along Google Apps tame, Chrome browser tame, ajat browser tame nanglitum browser along damnon. Hala search or type web address pu along berdam-iknon. nvsp.in pu. Neli hala laso link hala description along pidetpo. Neli YouTube description along. Lason ber-iknon nanglitum. Ber-ikdet pen lason interface nangklangpo. Dak ketok do-i sitame, hala login and register pu alongsi ber-ik nangpo nanglitum. Login, register, neli register alo aphrang pen selam alo, so ID jongsi selamle lang pulote neli dak nangthan ponpo. Selam tangsi do pulote mobile number kalite email lapen password hala captcha ber nangpo lapen login phi ta melo. Lapen la non akimi si selamji pulote laso account abang la aber do, "Do not have account, register as a new." Mane account avelang pulote selam non la aber ber ra. Neli kedo tanglo, aphrang pen selam tanglo. Lasi la selamde tik laso account pen login-e tik ke dak ke voter ID ta apply non lapen download non, voter ID ta rinon. Lapen akimi abangke kenangji ke non laso a-website along registration kuri nangji pulote mobile number nangji. Dak mobile number bernon, lapen mobile number berdet pen aphi hala captcha. Nanglitum mobile along captcha do-i, captcha abang chelarvoiji, mobile tin alongsi la captcha bernon, lapen send OTP. OTP nanglelo tangte OTP bernon. Lapen dak ketok do, "I have EPIC number, I do not have EPIC number," la, "I do not have EPIC number" pu along le ber tame. Jongsi EPIC number na do, "I have EPIC number" pulote hala voter ID number abang ber nangpo. La thak abang, EPIC number lapen email lapen password abang emethangsi create kuri nangpo, emethangsi chesamar nangpo. Password kenangji abangke six character. Mane keding nailo, soita vedi bimi ya. Soita pen laso adim number nangpo, lapen alphabet ABC adak nangpo, amekso amek kethe. Lahaihui bi do nangpo. Neli dak example la paklang pondetpo kosonsi password bi nangji ma. Dak langnon. Lapen register kuri phinon, register along bernon, lahai chok thailo pulote. Apar nanglitum account, mane already, mane register pu dak. Lapen hadak register kuridet pen aphi dak login thunon, neli la login ke save tang do. Lasi neli non la captcha abang dak chevangvedet jo, lasi neli la akimi abang ko-en thupo. Captcha chevangvedet ajoksi neli ako kecheng thu ai phaklo. Non la captcha abang chelarvoi titi apot, ke la captcha abang bernon nanglitum. Captcha abang ber nangpo. N J Y W O. Anpar la captcha ber tangdet aphi login noi. Login pu along ber nangpo. Dak login det pen aphi ako same interface aphrang, la page, laso page chikhuli ason chikhuli po. Sitame dak ke login and register pu avedetpo, lapen det non nanglitum keber nangji abang ke ladak helo, download electoral roll PDF pu along le ber-iknon nanglitum. Dak ber ikdet pen aphi nanglitum lason interface vangpo, select state, koso state pensi nanglitum belong ma. Neli dak Assam, lasi Assam pilo, lapen hala go pu ketok di, GO. Laso adim le nanglitum ber iknon. Dak berdet pen automatic mane chevangpo. Dak asapso loading mane slow chot titi, slow chot titi baba. Lasi lahai akam to enjoy oti. Kadokave ta thek. Asapso slow hai hong chekam na. Apar lason dak ako page akimi chikhuli thepo, online voter registration, search in electoral roll, PDF electoral rolls lahai di. Non nanglitum select nangji abang ke PDF electorals pu along le select iknon. Dak le ber iknon. Dak ber ikdet pen apar ke lason interface vangpo. Koso a district pen ma belong, koso a district pen ma da voter ID download di. Aphrangsi nanglitum select district, lapen select LAC name, lapen, village, lapen lahai hui dak fill up nangpo, neli nangthan ponpo. Aphrangsi district abang select iknon. Lapen det LAC, ini ta la Haflong, ini dak Dima Hasao penap pusi Haflong penap. Lapen polling station. Lapen dak isi do supplement roll, lapen mother roll. Hala nanglitum abang mother roll le select iknon. Apar ke dak captcha ason non, dak number nangpi plus seta minus ta la minus, plus kakori pen ka-ansi dak answer kevang ma, laso answer abang ber ik nangpo dak. Ne 76 plus 2 pulote 78. Apar view poll pu along ber noi, apar lason dak nangcheklangpo download, neli aphrang ka-download tang, to koksi ako again download di ma pusi dak nangcheklang, lasi neli download ikdetlo. Lasi konatsi download apot chelang ma pulote la Chrome browser along pulote three dot do ye, la three dot along nanglitum ber non, athak do ye la, o dak helo. La three dot along ber non, lapen scroll down non asapso. Down ting ai nangnelo, la download pu along dak ketok di. Download pu along ber iknon. La just now 3.13 MB ya. La non helang che-download, lasi la helo voter list lo. So voter list open iknon, nanglitum non PDF file kelang lang a browser do nangji, apps do nangji. Ini ta do ye mobile along pulote, ave pulote Play Store pen download non, Documents Reader pu, la non neli dak piklang ason. Apar dak pen open non, la helo voter list lo. Laso voter list nanglitum PDF file pensi hadak pen nangpiji. Lasi print out kuri damji pulote print out det tame. Jongsi print out kuri ri pulote mobile along pado nang pulote mobile along biko. Lapen pini a-video abang ke la-anchot lo. Lasi video lang mesen pulote subscribe ting neri non, lapen share tha laso video. Kardom.